Mète en couleûr, colorier. El gamin mèt en couleûr. Le gamin colorie. Aclaper, coller. Dj'aclape lès timbes. Je colle les timbres. Cominchî, commencer. Dji cominche a vîr clér. Je commence à voir clair. Cachî a plére, complaire. Èle va cachî a plére. Elle se complaît. S' mwin.ner, se comporter. I va s' mwin.ner come i faut. Il va se comporter comme il faut. S'èrwétî, se concerner. I s'èrwét'nut. Ils se concernent. Mwin.ner, conduire. Dji mwin.ne ène auto. Je conduis une auto. Fé, confectionner. Dji fé dès loques. Je confectionne des habits. Vûdî s' satch, se confesser. Èle va vûdî s' satch. Elle va se confesser. Confyî, confier. El maman confîye ès-n-èfant. La maman confie son enfant.